Hello, bekkunore namaskar, juju, patturu patturu, mo bebun lok, mo gurojon ba borjon, jiyune nahi ei video bo sor, bekkunore tomare mor salam, mor namaskar. He, mor hojpana, tomare sinong ba no sinong, tomar hojpana. Te mor hille nang olode Gullo, mor original nang ani ikko no hom, mor hille nang Gullo. Te je nahi more sine tara sini bago, je no sinon je mane je ekko no, ami bek Chakma je bek no ekkoi. Te ei channel lo hulonge olode mui tomar loi bek no yot puro batte mane. Ikkunu olode mane social media jamana mane. Ama Chakma hoda ani mui dole hono jana mane. Ama ikke oji o ikkunu ama nijo original Chakma hoda ani hune jana. Ikkunu social mane se ikkunu samajik ai je. Ikke samajik oji ano Hindi word ikkunu. Te kuno ei video, ei mo second video, first ikko mo introductory video baneyong, tumi se se pariba jani no so. Mor icche ret ekta bacche kuno, mo actually bille bille gum jiyong, sonotte than no bange, just 10ta 11ta baje mo gumottun than jiyong, ba ponge ekke mane video shooting gorong, dino do mo somoy no bange ekkana. Tomar loi ekkana hoda hong mane ei video bo through di. Te Chakmar mane mo icche diyan ba tinan mane mui probab hobar samme mane. Ekka sunode siyat harap obo. Je huro lej benga, sumudro le uju noi. Ek hittedi babile iyan mane huk mane ajibar mane, aro ek hittedi bahut serious. Jemon je huro lej benga, sumudro uju noi. Tar mane practical life-ot mane hokkun mani thanne mane tara akkol no bojede ai mane. Tara je akkol jikki siyeni thanne ba mot hanji he than, mane sada he than, sur guri than, deng guri than, te siyeni no bodolede ai mane. Te hintu mui siyot mane comment guribar sange mane lechan habi dena mane. Jani hurbor lechan jani mane sumudro uju noi, hitte sumudro na habi dena lechan. Tar mane manujune je boja nai mane, indirectly mui hobar sangotte, jibe je manuchor nahi akkol harap ba tar character-an mane nijoccho ba somajje pagot purinei by default mane tar sikkuri mane tar akkolan harap oide. Te tare ba ama song somajje goro manuj ba song somajje Chakma jani degi, tarare ami boji pang ai mane. Ek pala try dede siyot, di pala try dede siyot, hono osubide nei. Tarare hujuli urinei ba jinguno prokar parinei tarare bare mane thamana mane, rukke gorana tarare mane. Ba mane tara mot hanji hadon, nasa goton, bile no guri bedon, bile somajje bondhu tuni sigurine boja nai mane. Ei siyan hongo hobar sangotte mane. Lechan habi dili, habi dina in the sense, manuchun do sangma no hono hugur noi. Te mane, just example do otte mane, mui turu no do otte mui. De se ek number point, mui se message an dibar sang je mane sarar sikuri ni mane siyo tumi mane muiyo sikuri sang mo somajjere ba mo hudumo peralere. To tomaro sikke tale tumi guchu. Te sikuri at a large ama somajjo mane ami jiddur pari mane hiju do obo mane. Something is better than nothing. Ami hono ekdine hono ekjone hono hiju goda songsar hono bodole dino paribo. But something is better than nothing. Thik age? Te iyen ekkan hoda holo. Te di nombor bo olode, je phul ninde se phul pindi. Iyan mui nijeccho mane practically mane feel gocchong mane. Hokkan jinis mane ba hokjonore mane mui ekka honno pidung mane. Siyan Bhagwan Buddho ekka maaf gorok mane. He, mane hi manyo pheja mane, he. Mui mane hokkan jinis ba honno pidung ba hokjonore mui gom no pidung mane. Ei jocche gurinei mane hi Bhogobanor hela, ei talloi mane mor hoda ho pore, ba mane se jinisani mane, mane hoyekdin poredi mane mor gom lage oi. Siyan mui aja gorong tomar bekkunor life-ot sikke oi mane, sikkene siyo mane. Ei siyan puro proof mane, je phul ninde bile se phul pinde mane. E Chakma dago hoda. Chakma dago hoda hono pele jebar nei mane. Icche do baba nei, baba muri jeyegoi. Te mui bahut miss gorong. Ikkunu asiyan hi Buddho, ami Buddho dhormo mane Buddhist, ami Buddho dhormo hali siyot age mane manuj jonmo ole muri jei pai. Te icche baba nangan utte de. Karon te bahut sikke diye amare ne. Sinottun dhuri ami bahut hosto gurinei lega sikke mane. Ei sonotte tomare hong mane mo gurojon, borjon ole do mui tomare hema sang mane, tomare mui hi bojidung, mui ultu mane tomattun mane mui ashirbad sang ba tomattun mui sikke sang. Mo somajjere ba mottun sigon somajje, mo gurojon. Tarare mui ei video through di siyan mui hobar sang, mui jerokkani hoda hongor, siyan actually dedicated to all of them, taratte mane. Te tumi no seba je manjore ninde guribar. Siyan do ene by default ama mane dhormot age manjore hingse no guribar. No uccho, obviously no goro, ama Chakma bekkun gom mui hobor pang. Tobuo by chance monot higa hudu hudu udile man, siyano tumi mane pani guri fello mane. Karon siyan guri guri je amon idu porai di. Ei video bo jani toma idu lunge oi, tumi jani sor, jani gom pode oi, sale ole ei video bo se mane subscribe guri do, like guri do, channel lo subscribe guri do, video bo like guri do, comment goccho mane. Hoda hoye mane, tumi comment gorle te muiyo hobor pem mane. Muiyo tomare sinibar sang. Ikkunu jamana bodolode, YouTube olode sangadik dol platform. Aro tumi jani ei video sar, mui tomariyo mane hobar sang, parle tumiyo mane YouTube channel bano, ba tumi nach jano, gan jano, ama Chakma bisoy bohut degei pare duniya songsarot mane. Seni tumi goro mane. Iyen ekkan dol platform mane. Facebook-ottun, onyo ekkan jinisottun mane YouTube-an sangadik dol mane. Hissu jani tomar bujibar ole mane message guri pariyo. Mui bojei dim dorkar porle mane YouTube-ot. Hintu mane mui tomare encourage guribar sang, tumi goccho mane, YouTube goccho, gom lage. Moru bej nei, muiyo ikku buro ong oli, laje dung agede sangadik, laje dung, dore dung. Ikkunu buro oyongi aro hoyek bojor buro oye muri jana, hi aro hi lajebar age songsarot. Te senotte mane ei video, ei channel-o mui hulongi ar tomar loi hoda hobatte. Te thik age, mor gurojon borjon, tumi jani ei video bo gom pode oi, like guri do, aro ikkuri hoda hobong. Mui ikkunu Punjab-ot agong, ba ikkunu idu bui degong, bot degong, ikkunu bui dan bui, sujjo bui degile mor adamot mane monot ude, goro manuchun se pure. Te phutuk gurinei mane mui YouTube-ot huli sang, Chakma gan sang, te ekkana monot santona ejede, te gom lage mane.